A kōrua. Ka putu-putu mai kōrua ki hāpī tātou i te me'e 'āpī o 'aŋarinā. Hora nei, he 'a'amu atu au i te 'a'amu o ruŋa i te vānaŋa e tapu. Me'e rahi te me'e mo tapu. Me'e te vānaŋa o tātou o 'aŋarinā, o roto te Moana Nui a Kiva, o ruŋa o te vaikava. 'I taha tai, tomo mai e rua taure'a-re'a mai te ruku haŋa. E ma'u rō 'ā i te tui, 'i ruŋa i te tui, e toru nō ma'ito, e tahi kōpuku, e tahi marau. He pu'a atu ki muri i te koro e tahi. He kī atu e te koro: "'Ē, ¿pē hē rā te ruku o kōrua, e ŋā poki ē?" "Me'e hope'a rō te 'iti-'iti o muri", he kī, "e koro, 'ana ho'i koe ka u'i, 'ina e tahi me'e, 'ina e tahi me'e toe o roto i te vai." He kī mai e te tupuna: "E ŋā io, 'ina he me'e toe o roto i te vaikava. Pau tahi 'ā, ta'ato'a nō me'e o roto i te vaikava ko ŋaro 'ā." He kī haka 'ou: "E tupuna, ko ruku tahi 'ā māua i te kāiŋa. 'Ina he me'e he piri haka 'ou mai, ni te 'ura, ŋa-ŋaro tahi 'ā." He kī e koro: "E te ŋā haŋu, o tātou mau 'ana ho'i, to'o tahi mai te me'e mai haho i tai. Ki a au ana kī, 'ina tātou kai mo'a haka 'ou i te tapu-tapu era e te tupuna." He kī haka 'ou mai: "E koro, ¿'e he aha te tapu?" He kī e te koro: "Te tapu, e te taure'a-re'a, he ara i haka rē e te 'ariki mai te hora tu'u mai era ki te kāiŋa ki Pito te Henua. I haka topa era i te tapu. He mo'a koe, huru nei, huru era, o te me'e ko kaŋo ai. Te tapu ra'e, 'i rā hora era o te 'ariki era ko Hotu Matu'a i haka tu'u ai, i tu'u mai era ki te 'āva'e era o te toŋa, 'ina ko hī haka 'ou mai te ika raro te parera." "¿'E 'o te aha ia, e tupuna ē, i kī ai, 'ina ko hī haka 'ou mai te ika mai raro te parera, o rā ŋā 'āva'e?" "Te 'ariki, ŋā io ē, hai māramarama i kī era: Ka tapu nei tātou. Haka rē koe i te ika mo punua, mo ai, mo rahi, mo oho a mu'a o te rahi o te ta'u, o te matahiti ka oho ai." He kī haka 'ou te taure'a-re'a: "E koro, ¿te tapu mo te ika nō era o raro takere o te hōhonu?" He kī haka 'ou mai e te koro: "E ŋā io, ta'e pē ira. Paurō te ika, e ai rō 'ā te 'āva'e." He kī e te taure'a-re'a: "¿'O te aha te mana'u o te tātou 'ariki?" Haka hoki mai e koro: "¿'E pē hē rā ki te kōrua mana'u ararua, pē hē te ika o te kāiŋa i ŋaro ai?" He kī haka 'ou e te taure'a-re'a: "E koro, 'o te ta'e mo'a o tātou i te tapu era o te 'ariki." He kī haka 'ou e te koro: "He aŋi 'ā, mo haŋa kōrua mo ai haka 'ou o te ika, o te me'e paurō 'i te vaikava o te kāiŋa, mo kaukau o hē rō Pito te Henua, e u'i tātou a ruŋa i te ara i te tapu. Mo ta'e mo'a o tātou i te ta'u o te pōreko-reko o te ika, pe te ŋaro, pe te 'ata ŋaro, pe te kore ka oho ena ē, 'ata ua hitu nō." Ko aŋi-aŋi 'ā e kōrua he aha te hā'aura'a o te hauha'a o te mo'a o kōrua i te me'e e tapu, mo te ora haŋa o te taŋata o te tātou kāiŋa o Pito te Henua, 'e o te manu paurō o roto o te tātou vaikava. Ka mo'a tātou i te tapu. Pe Hiva 'ana ho'i e au ana haŋa, haŋa atu 'ā ki a kōrua te tātou 'a'amu o 'aŋarinā. A te ara o te tapu. Āpō tātou he piri haka 'ou, 'i hē nō atu rā nei, he aha nō atu rā nei te tātou 'a'amu.